Au nom d'Allah, Ar-Rahman, le Tout-Puissant, Ar-Rahim, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu maître de toute l'existence. Azordi mo pou fer enn ti video pou vinn montre zot klerman, pou vinn demontre zot klerman, avek prev kler, kouma nou pe trouve bann trafikan dan din Allah, enn parmi largiman ki zot amene pou met ou dan shirk, amenn ou ver lanfer, ki zot vinn fer ou krwar ki Allah so kitab, Allah so liv, li pa sifi. Lerla zot vinn dir ou kouma, be kouma nou pou fer namaz si nou swiv zis Koran? Sa zot gran largiman. Me kouma nou pou fer namaz? Donk, sa namaz ki zot pe dir la, mwa mo pe vinn dir zot se namaz soulezon, e mo pe vinn montre zot klerman lor zot lekran kifer mo dir zot namaz soulezon. Enn namaz ki zot finn invante, zot finn met lobstak dan Allah so din. Zot finn konplik Allah so din. Ou finn trouve sa din ki zot finn amene dan Moris la, mem bann mizilman, 1% oubien mwins ki pratik, ki kapav pratik sa din ki zot finn amene la. Zot finn met konplikasion lor sa bann zenes la. Nou trouve akoz sa mem tou nou bann zenes, zot pran bann fos larout. Parski telman zot finn konplik Allah so din, alor ki nou pe trouve Allah so din li bien fasil. Allah so din li bien zoli dan tou aspe zot lavi. Allah so din kan zot swiv, zot fer sikse lor later, zot gagn loner lor later e dan akhira, dan lodela. Me la, mo pou vinn montre zot kouma, kan bannla vinn dir zot kouma ki dan zot bann liv idolat, bann liv ki zot servi pou zot fer trafik dan din Allah, pou zot fer shirk, pou zot fer shirk avek Allah, e pou zot vinn bann fasik, mo pou montre zot kouma zot vinn fasik, e zot finn dir nou kouma ki zot bann liv hadis explik zot namaz soulezon. Dan sa video la, nou pou al get enn kout, eski zot bann liv hadis explik zot namaz soulezon. La, seki zot pe trouve lor zot lekran, enn ayat Koran, enn verse, sapit 4, verse 43. Get ki pe dir la, hein? Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. La taqrabus salata. Pa apros avek swalat. Wa antum sukara, ya kan zot dan leta soulezon. Get li la bien, hein? Hatta ta'lamu ma taquluna. Ziska ki zot kone ki zot pe dir. Hatta ta'lamu ma taquluna. Allah pe dir nou, o bann ki ena iman, pa apros avek swalat, pa apros avek swalat, e la, pa apros avek swalat. Kan nou dan leta soulezon, e la leta soulezon, hatta ta'lamu ma taquluna, ziska ki zot ta'lamu, root word, ilm, ilm ve dir lakonesans, ziska ki zot kone ki zot pe dir, taquluna ki zot pe dir. E pena, pa pe dir resite la, hein? Pena, pa pe, okenn plas pa pe dir resite la, zot bizin kone ki zot pe dir. Donk, si zot pe al fer enn swalat, ki zot pa pe kone ki zot pe dir, swa zot dan leta soulezon, swa li ekivalan seki nou pe dir leta soulezon. Vwala, kler. Mo pa invant nanye, mo aksepte seki mo trouv dan Koran, mwa. Zot trouve tou mo bann zizman, kan mo dir zot fasik, kifer zot vinn fasik la dan Koran. Zizman Koran mo pran, mo pou vinn prouve kouma zot vinn kafir, zot vinn zalim, zot vinn fasik. La, mo finn montre zot ki, si zot fer enn namaz, zot pa pe kone ki zot pe dir, li koumsi zot dan leta soulezon. Vwala, get referans, sa vle dir, sa enn referans ki, depi plizier lane, mo finn fer boukou refleksion lor la, e sa verse la, nou kapav servi pou tir boukou bann zenn dan bann ladrog, dan bann fleo. Si nou konn servi sa verse la siantifikman, nou kapav servi sa pou nou kapav tir bann zenes dan bann fleo, dan tou bann adiksion. Me par kont, ki bannla inn fer? Bannla inn met enn bann kalite lobstak lor insan, lor limanite, enn bann lobstak, enn bann fardo ki pena okenn plas dan Koran, pena okenn fondman dan Koran. Aster, mo prouv zot kouma bannla zot dan leta soulezon mem, mwa, hein? Prouve kler, kler. Zot kone toultan mo vinn avek prev kler, bayyinat. Al demann tou seki pe fer namaz, ki swa klerik, imam, mufti, tou. Al demann tou zot bann savan. Kan zot dan zot namaz, enn moman zot dir kouma, koumans mem, nou pran depi koumansman. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ale, dir zot, ki zot inn dir la? Dir zot ki zot dir, e pran prev depi zot bann liv, parski zot dir ki zot bann liv hadis, sa bann liv la ki vinn explik Koran. Kouma dir Koran la, enn liv ki pa kone ki itilite ena pou zot sa Koran la. Se hadis ki vinn explike. Koran la pa explik nanye, Koran pa kler, Koran pa detaye, pena sifizan pou nou gidans. Donk dan hadis ki ena, nou pou al gete dan hadis, pa vremem explik zot namaz soulezon la. Sa enn, mo montre zot ki bannla pa pe kone ki zot pe dir. Enn. Deziem, mo montre zot ki bannla pa pe kone ki zot pe dir. Poz zot lakestion. Poz zot lakestion. Rafresi zot latet enn tigit la, hein. Ah, pou kisannla zot fer namaz? Avek kisannla zot adrese dan zot namaz? Bann la pou reponn, pou dir, pou Allah la, hein. Mo montre zot kouma bann la bann manter la. Kouma zot pa pe kone ki zot pe dir dan zot namaz la. Enn sel prev, mo montre zot de prev. Mo pou montre zot ki zot pe fer shirk. E deziem, sa namaz ki zot pe fer la, Profet Mohammad zame inn fer. Sa namaz ki zot pe dir, swadizan, Profet Mohammad inn fer la, namaz soulezon la, Profet Mohammad zame inn fer sa namaz la. Get mo donn zot lexanp. Enn moman dan zot namaz, zot pe dir ki namaz zot adres pou Allah la, hein. Apre zot dir, "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Mo avoy lape lor ou, o Profet. Me kouma, pou premie kestion, eski Profet Mohammad li kav dir enn koze parey dan so swalat, li kav dir, "Assalamu alayka ayyuhan nabi, mo avoy lape lor ou Profet," alor ki se limem Profet la? Donk, li pa finn kapav dir sesi dan so swalat. Donk, sa namaz la, Profet Mohammad zame finn fer. Kouma li kav dan so namaz, li dir kouma, "Assalamu alayka ayyuhan nabi, mo avoy lape lor ou Profet," alor ki limem Profet la. E bon, mo koz zot, zot pou trouve dan Koran kan Allah dir, pa invok personn ansam avek Allah. Zot pa kav invok okenn profet, me ansam kan zot pe fer swalat, zot pe invok ansam avek Allah, zot invok bann lot nom. "Fala tad'u ma'a Allahi ahada." Pa demande ansam avek Allah anyone. Donk, enn. Deziem zafer, si zot pe adres zot swalat avek Allah, tann bout la kan zot pe dir, "Assalamu alayka." La, zot pa pe pas par Allah la, zot pe al direk la. Zot pe dir, "Mo avoy lape lor ou, o Profet." Donk, zot swalat, zot pe adres avek Profet. Zot swalat, zot pe adres avek Profet, seki zot pe fer, zot pe fer kategorik shirk. Mintnan, aster nou al gete ki ete nivo soulezon zot inn soule la. La, vremem zot soule la. La, enn bonn fwa pou tous, nou prouve kouma zot dan leta soulezon, vremem zot inn soule la. Soule net mem la, konplet. Kan zot termin zot namaz ki zot dir zot pe fer pou Allah, zot pe adres avek Allah, kan zot fini, zot dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Assalamu alaykum, li o pliriel, pou bann ki pa kone, e bann ki pe fer salitasion partou kot zot ale, zot zwenn dimoun. Ofe, kan zot zwenn enn dimoun, zot sipoze dir li, "Assalamu alayka." La, zot ti kapav dir, zot al avek Allah, zot dir, "Assalamu alayka." La osi, pena okenn verite ladan, pena okenn lozik, pena okenn common sense. Ou al avek Allah, ou al dir, "Wa Allah, assalamu alayka, o Allah." Pa fini. Zot al dir Allah, "Assalamu alaykum," o pliriel, "wa rahmatullah," e zot al avoy rahmat Allah lor Allah. Samem la, ler mo montre zot kouma zot dan namaz soulezon, zot pa pe kone ki zot pe dir, zot pa pe kone ki zot pe fer. Mintnan, mo montre zot enn bann referans ankor. Kouma bann la vinn kafir, kouma zot vinn zalim, kouma zot vinn fasik. Nou get enn kout la, hein. Sapit 5, verse 44. Sa, zot bizin grave sa referans la. Get sa referans, hein. Lir li bien. Lir plizier ayat avan, plizier ayat apre, zot lir so text e so kontext tou. Me toutfwa ladan zot pou trouve ena enn muhkamat ayat, ena enn verse ki ena enn komannman ladan. Get ki pe dir nou la, hein? Get ki pe dir nou. "Wa man lam yahkum," yahkum vedir bann ki pa judge, bann ki pa zize, "bima anzala Allah," avek seki finn fer desann Allah, "fa ulaika humul kafirun," se sa bann la mem ki bann kafir. Zot pe anvi kone ki bann kafir? Se bann ki port bann judgment pa seki Allah finn revele. "Bima anzala Allah," anzala Allah. Eski Koran anzala Allah? Wi. Eski Bukhari, Tirmizi, Abu Daoud anzala Allah? Non. Zame. Bann manter, si zot dir sesi, dife lanfer zot plas, mem si zot fer sink fwa, 500 fwa namaz, mem si zot fer hajj toule lane, mem si zot donn 1 milion donasion toulezour. Si zot pe dir sa bann liv la, bann liv sheytan, sa bann liv la anzala Allah, zot asosie sa avek Allah, kategorik, mo donn zot nouvel, zot pe al dan lanfer. Mem zot fer sink fwa namaz soulezon, 500 fwa namaz soulezon par zour. Mintnan, nou get enn kout, hein, nou kontign sa, nou kontign sa. Prosenn ayat, get ki dir nou la, hein? Prosenn ayat, get ki dir nou la. "Wa man lam yahkum," parey, bann ki pa judge, "bima anzala Allah," avek seki Allah finn fer desann, "fa ulaika humuz zalimun," sa bann la se bann zalim. Premie kou ou vinn kafir, la ou pe kontinie ki ou vini, ou vinn bann zalim. Aster get kifer mo pe dir ou bann alim, ou bann savan, bann fasik. Get ki rezon la. Mo pa dir enn judgment si pa trouv dan Koran. Nou kit enn ayat, nou vinn prosin ayat. La. Ayla, vwala. Gete, hein. Sapit, touzour, verse 46. Ou get referans, hein. "Wa man lam yahkum," ankor, "bima anzala Allah, fa ulaika humul fasikun," zot enn bann fasik. Donk, poz zot kestion, kot sa Allah dan Koran inn dir, أقم خمس صلوات كل يوم, fer sink fwa namaz toulezour. Oubien linn dir kouma, أقم صلاة الفجر وصلاة الظهر وصلاة المغرب وصلاة العشاء كل يوم. Kot sa ena dan Koran? Allah inn dir kler, depi koumansman, depi kreasion, partou, tou bann profet inn dir enn sel komannman, أقم الصلاة, maintenir lakoneksion. Maintenir lakoneksion, lizikri pou nou mazinn Allah. Maintenir koneksion pou nou rapel Allah. Donk, la, kan bann la vinn inpoz sa sink fwa namaz la, ou trouve ki sa sosiete la kouma inn pouri. Zot vinn met lobstak dan Allah so din, li kouma dir, pey zot enn konpagni pou fer enn travay, seki zot fer, zot pous klian. Ki pou bizin fer avek zot? Bizin met zot deor. Samem ki bizin fer, pou bizin met zot deor dan din Allah. Mo pa fer okenn deal avek bann trafikan dan din Allah. Se zot ki bizin al sers sekour avek bann trafikan dan din Allah. Me mwa, حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. Avek Allah, nou pou detrir touzour bann foste. Aret met lobstak dan Allah so semin. Aret met obstak dan Allah so din. Aster nou al get enn kout dan zot bann liv seytan. Eski sa bann liv seytan la, eski dan zot bann liv hadis explik namaz? Enn gran desepsion ki zot fer, pou zot kontign fer trik dan din Allah, zot kontign fer eskro dan din Allah, zot dir nou kouma, liv hadis explik Koran. Nou al ouver hadis, monn download li dan mo portab mem. O Allah, رب العرش العظيم, pardonn mwa ki monn download sa liv seytan la dan mo portab, zis pou mo kapav expose devan dimoun, mo montre zot sa bann dimoun la, kouma zot pe ador bann liv seytan. Zot pe pran bann liv seytan pou ila kom sours de lwa. Zot pe met lobstak dan ou semin. Zot pe fer kafara stakbara. Zot pe vinn kafir, zot pe vinn zalim, zot pe vinn fasik, zot pe ale mem. E zot pe gagn trape lor later, zot pa pe sanze. Zot pe gagn trape enn barenn lor later, zot pa pe sanze. Nou al get enn kout dan zot liv seytan, eski dan zot liv seytan explik zot namaz toulezour. Nou get enn kout. La nou vinn dan bann hadis collection. Nou vinn dan premie la, zot premie liv idol, zot pli gran idol ki ena, Sahih Al-Bukhari. Aster la nou vinn enn kout, bann la dir kouma sa bann liv la explik sa namaz toulezour ki zot fer. Nou al get enn kout, se pa vremem dan zot liv hadis satanik, kouma monn dir, bann liv idolat, bann liv ki zot servi pou fer trafik dan din Allah, vinn kouyonn dimoun, zot vinn fer bann faraon relizie avek nou. Zot vinn fer bann gang, zot vinn fer bann gang. Donk, seki zot fer, zot met lobstak dan Allah so din. Zot konplik Allah so din, zot anpes dimoun vinn dan Allah so din. Kot sa din la li zoli, kot nou ti bizin tir tou sa bann dimoun la dan ladrog, kot nou ti bizin tir tou sa bann dimoun la dan povrete, nou ti bizin tir dimoun dan lignorans, dan tou sa bann kalite fleo la, nou ti bizin vinn meyer pep, nou ti bizin vinn enn plas pli prosper ki ena, nou ti bizin propaz lamour, propaz laenn partou. Get tou bann, tou finn eta ou get zot. Tou problem pou zot. Nou get enn kout dan zot bann liv hadis. Nou get enn kout. E nou koumanse la. Nou koumanse lor prayer, salat. Nou get enn kout salat la, koumanse la. Parey mwa monn explik zot, sa bout arab ki ena koumansman la la, حدثنا يحيى ابن بكير. La, seki zonn fer la, sa la zot koupe la, zot koup enn long bout la. Kan zot pou met li dan tradiksion, zot koup enn long bout la. Sa nou vinn la, gete. La, zot fer nou krwar ki narrated Abu Dahar. Get sa mitolozi ki bann la rakonte la, get sa blasfemi ki zot fer kont Allah la, koumansman mem la. Savedir la, li rakont nou ki swadizan, Allah so Rasoul ti dan Makka, e anz Jibrail finn vini, finn desann, finn ouver so leker, finn lav li avek delo Zamzam. Kifer ti lav li avek delo Zamzam so leker? Pa ti deza pir, kifer ti bizin lav li avek delo Zamzam? Anou kontinie. Finalman, we, inn ale, parey la blasfem la, blasfem kont bann anz tou sa enn bout la. Lerla, korek la. Aster nou vini, Profet inn ariv kot, wi, kot inn ariv kot Allah la. Bann dagit, finn zwenn bann profet la. Korek la, li vini la. Nou, sa mitolozi, sa blasfem la. E sa mitolozi la sort dan enn relizion ki apel Zoroastrian, e sa mem relizion ki Bukhari swiv, hein. Al fer resers, zot pou trouve. Bukhari swiv mem relizion, so relizion ti Zoroastrian. Sa mem dan so liv, ou trouve li pran konsepsion Zoroastrian, konsepsion Christianity, konsepsion Judaism. Epi si pran enpe listwar, epi si pran enn ti bout dan Koran, li melanz tou, li donn zot, li tronpe, sa bann parol tronper ki ena. Mo pe gagn gout la, aster. Wi, aster la, li vini la. Korek la, linn al kot Allah, linn al kot Allah. Profet inn al kot Allah. Kot Allah, Allah inn donn li enn kado la, inn donn li enn kado. Aster, Allah pa'nn trouve la, Allah pa'nn trouve ki kado inn donn profet, profet si pa'nn trouve la. Lerla, kan inn al kot profet Mousa, ki profet Mousa pe demann li, be, ki Allah finn donn li kom kado? Allah finn donn li 50 fwa, 50 fwa namaz kom kado la, hein? Get sa la. La, ki pou al fer la? Li pou al fer discount la, pou al fer negosie, pou al negosie Allah so kado la. Pou al cancel Allah so kado. E kisannla ki'nn trouv sa? Kom, la, O Allah, protez mwa, ya Rabbul Arshil Azim, protez mwa, pardonn mwa, me selman mo bizin montre bannla ki kalite blasfem zot pe fer kont ou ek ou profet. La, seki zot pe fer krwar la ki swa Allah, swa profet Muhammad, ti pe vinn, kouma dir, ti pe vinn etablir bann kondision faraonik lor nou la. Lerla profet Mousa ki vinn delivre nou la, depi 50 fwa namaz nou ti bizin fer par zour, la profet Mousa ki vinn tir nou dan sa 50 namaz, sa ki dir la, la, fini, aster pa fini, get la, nou get enn kout la, hein. Profet Mousa, li dir profet Mousa, kouma ki inn gagn 50 fwa namaz. Li dir, non, bien, ale, ale, get, ale, get la, get li mo kwe la. Get, get sa bout la la. An appeal for reduction. Ale, al rod enn discount. Al rod enn discount kot Allah, al fer bargain avek Allah la. Inn al kot Allah, profet Muhammad, inn al kot Allah, Allah inn donn li enn kado, la li vini, li retourn Allah so kado la, li refiz Allah so kado la, li al negosie, Allah dir li fer li vinn lamwatie. Nou get enn kout la, li fer li vinn, reduce it to half, gete, hein, half. 50, nou divize an lamwatie ki li vini. Ale fer kalkil la, mete si ou pa pe kone, pran kalkilatris konte. 50 diviz an de, li vinn 25. Ale, li re al kot Allah, li revini ankor, profet Mousa redir li, non, e profet Muhammad, profet Mousa revini la, vinn delivre li la, vinn delivre nou tou la. Ankor sink fwa par zour, zot bizin remersie profet Mousa, inn tir zot, ti bizin fer 50, inn tir zot dan sa diktatir la, la. Get sa, get sa, hein? La, profet Mousa redir li, li re al kot Allah, li re al negosie, renegosie li, renegosie lamwatie ankor la, hein, reduction and half. Me 25, 25 fwa namaz so lamwatie, konbien li vini? 12 edmi. Donk, profet Muhammad ti pe vini avek 12 fwa edmi namaz. Get sa mitolozi la, kouma zot kapav krwar enn mansonz parey? Kouma zot kapav krwar enn blasfem pe blasfem kont Allah, zot pa pe trouve pe blasfem kont Allah, pe blasfem kont profet Muhammad? Zot dir zot kontan profet Muhammad, bon, mo krwar zot ankor hadis la. Si vremem zot kontan Rasoulillah, sa bann liv la, zot bizin met dife dan sa bann liv la. Si vremem zot kontan Rasoulillah, bann liv pe met blasfem kouma kont Rasoulillah, zot pran sa liv la, zot dir sahih, zot priye sa bann kalite liv la, me zot bann pli pir idolat ki existe lor later. Zot mem bann premie ki bizin al dan lanfer. Ek zot 500 fwa namaz ki zot pe fer, zot namaz sou lezon, sa kantite lobstak ki zot mete dan Allah so semin, sa kantite trafik ki zot fer dan din Allah la, trafik lor trafik. Trafik lor trafik, tou seki ena, tou seki zot koze trafik. Tou seki zot koze trafik dan din Allah. Trafik hadj. Si nou enn zour nou trap size hadj, mo montre zot kouma zot pe pran delo robine, delo lamer, zot desalinn sa delo la, mo montre zot tou ki plas pe fer sa. Apre zot vinn vann sa, o, bout delo sakre, delo Zamzam. Ann nou kontign get enn kout, sipa hadis explik Koran, hein. Get sa kalite blasfem ki zot pe fer kont Allah la. Lir li, kontign lir li, finalman, inn redwir, inn vinn sink fwa namaz. Donk, zot bizin remersie profet Mousa ki'nn tir zot depi sa. Bon, astaghfirullah. Tou eloz pou Allah. Eski zot panse Allah mor travay? E ki kouma zot pena lespri, ki kouma bann liv hadis inn pouri zot latet, ki kouma bann hadis inn pouri zot leker, inn met pouri zot lizie, zot pa pe trouve enn hadis setan sa? Zot pa pe trouve ki zot panse Allah fer erer, zot panse, zot kone ki zot pe fer la? Zot pe denigre Rasoulillah zot mem la. Ki Rasoulillah, kouma li pa pe kone, li mem li pa ti bizin fini kone, li mem pa ti bizin fini negosie pou so oumma. Profet Mousa ki bizin negosie pou nou. Zot pa pe trouve? Ale, nou kontign. Ale, pez poz. Get enn kout, sipa pe explik swalat la, hein, get, pez poz. La, pe dir nou swalat ti de rakat, komansman, apre inn modifie, apre inn vinn plis. Ok. Enn zafer ki mo pe, mo pou koz touzour, zot kapav pez poz ninport ki ler, zot kapav get sa bann hadis la, sipa pe explik namaz la, hein. Bon, mo dir zot enn zafer. Si, bon, sa namaz sou lezon ki zot pe fer la, si sa namaz la, sa namaz la Profet Muhammad finn etablir sa, finn etablir. Enn zour mo pou explik zot lor kronolozi, lor timeline. Kouma zot pe dir ou, al dan enn bann liv 200 an apre Profet Muhammad pou kone kouma fer namaz. Donk, seki zot pe rod imply, savedir sa avan, avan sa pa ti pe fer namaz la. Pou zot sours, zot sours, se apartir sa bann liv 200 an apre Profet Muhammad la. E efektivman, mo montre zot kouma zot sanz zot kibla tou, lane 78, 78, kouma zot sanz sa kibla la net, kouma zot sanz sa din la net, apre zot amenn sa bann liv la, kouma zot falsifie Allah so din konpletman. Pez poz, nou get enn kou. Get sa bann hadis la, sipa pe explik namaz la, hein, sa namaz sou lezon la, gete. Al verifie partou, al fouy tou sa bann liv hadis la. Al gete sipa sa bann liv hadis la pe explik sa namaz sou lezon ki zot fer la. Ale fouye, pez poz, get enn kou, la, get ki pe koze la. Get ki pe koze la, get enn kou, sipa zot pe trouve koz pe explik namaz la, ale peze. Si Rasoulullah, si Profet Allah ti fer sa namaz la, Bukhari ti bizin met dan so liv enn bonn fwa pou tou, vini, monn al dan Makka, monn al dan Madina, partou kot monn ale, zot tou finn fer parey, e zot tou finn dir parey, ki zot finn trouv Rasoulullah, ki zot finn trouv Rasoulullah fer namaz koumsa, li finn deboute dan direksion kibla, li finn fer takbir, li finn lev so lame oter zepol, oubien li finn tous so zorey, answit li finn atas so lame lor lonbri, ouswa lao, ouswa li finn lok so lame, answit li dir, "Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk." Answit li lir soura Fatiha, answit li lir trwa ayat dan Koran, answit kan li fini, li dir, "Allahu Akbar," li al lor roukou, li dir, "Subhana Rabbiyal Azim," trwa fwa, answit li dir, "Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd," answit li dir, "Allahu Akbar," li al lor sajda, li fer, "Subhana Rabbiyal A'la," trwa fwa, answit li dir, "Allahu Akbar," li dir, "Rabbighfirli warhamni," answit li redir, "Allahu Akbar," li al lor sajda, li dir, "Subhana Rabbiyal A'la," trwa fwa, sa li fer enn rakat. Pou Fajar ena de rakat, pou Zohar ena kat rakat, pou Asar ena kat rakat, pou Magrib ena trwa rakat, pou Isha ena kat rakat. Konbien minit monn pran pou explik sa la? Konbien minit? Apenn 2 minit. Kler. Donk, sa namaz la, sa namaz la, seki mwa monn gagne depi Allah, kouma mwa mo finn explik zot, toultan zot fer li parey. Alor, partou zot finn fer parey. Bukhari met sa dan so liv, li an due form. Me la, kan ou pou al gete la, ou al fouye, ou al fouye, ou al triye, ou al gete la. Mwa, mo koz pa sa, sa bann liv sheytann la, explik ou, explik ou namaz. Get enn kout la, hein, pey poz swa la ou vini la, pey poz ou gete, sipa, get enn kout la, get sa bann gete blasfem, get kouma zot kontan sa bann liv sheytann la. Get sa bann fasik la, get sa bann zalim la, get sa bann sheytann la, bann trafikan dan din Allah, get kouma zot kontan sa bann liv hadis la, get sa, get referans la, hein. Sahih al-Bukhari, 364. Get bann referans la, get ki pe dir la, hein, ou lir li. While Allah's messengers were carrying stone along with the people of Makkah for the building of Kaaba. Ki, kan Rasoulullah ti pe sarye bann ros pou aranz Kaaba. Ok la, hein? La, Rasoulullah ki aranz Kaaba. Rasoulullah ki aranz Kaaba, ki dan Koran pe dir nou ki Profet Ibrahim e so garson ki finn set up sa foundation la. La, isi pe dir nou Profet Muhammad inn aranz Kaaba. E zot Kaaba, zot pou al gete, enn douzenn fwa, inn kase ranze. E nou vini. Ki so tchatcha, Al-Abbas, finn dir li koumsa, "O mo neve, li meyer si to tir to izar," hein. Izar, partou zot trouve koz izar laba, zot al gete, e met li lor to zepol, anba bann ros la. Alor, linn tir so izar, li met sa lor so zepol, apre linn perdi konesans, e personn pa'nn trouv li touni ankor. Zot kone dan bann liv hadis la, apar koz met trouv bann profet touni, partou zot pou trouv sa. Trouv profet Mousa touni, trouv la pe koz Rasoulullah, pe trouv touni. Me ki sa ena fer avek worship of Allah? Ki sa ena fer avek zikrullah? Ki sa ena fer avek koneksion avek Allah? Ki sa ena fer avek swalat la? Ou pa pe trouv enn gro desepsion sheytan sa, ou ankor pe lir sa bann liv sheytan la, ou anvi al brile ansam avek sa bann liv sheytan la dan lanfer, ou pa pe trouv enn blasfem kont Allah, blasfem kont Rasoulullah, ou pa pe trouve? Si vremem ou kontan Rasoulullah, ou bizin met dife dan sa bann liv la. Si vremem ou ena enn tigit iman lor Allah, si vremem ou kontan Allah, kontan Rasoulullah, ou pe trouv pe explik swalat la, pe koz Rasoulullah, ki sa ena fer avek din Allah? Si enn dimoun inn trouv sa, si sa dimoun la inn trouv sa, inn trouv Rasoulullah dan enn pozision parey, ou al mark dan hadis, ou al ekrir dan hadis, be ou latet ki, ou latet bon, ki kouma ou latet inn pouri. Ay la, vwala enn expozision. Enn expozision de sa bann moushrik fasik la. Get bann la zordi ki'nn fer nou din vini blam partou, zot gagn zis blam partou, dezoner partou. Get ki zot pe fer? Otour zot inn organiz bann gang, zot al fer domine ar dimoun, fer linzistis ar dimoun, fer domine ar dimoun, fer dimoun vinn. Ki pou al fer? Pou al fer senk fwa namaz soulezon ki pena dan Koran. Pena dan Koran, ale montre, pa zis pena dan Koran, dan zot liv, mo pe dir la, ale montre mwa kot dan zot liv pe explik sa namaz soulezon ki zot dir la, mo challenge zot. Al pran tou zot bann liv sheytan, tou zot bann liv hadis ki zot pe dir, bann liv hadis. Vinn prouve kot pe explik sa namaz soulezon ki zot pe fer azordi la. Sa bann biznes ki zot pe fer, pe kouyonn dimoun, pe vinn met fardo lor dimoun, pe vinn met lobstak lor dimoun. Kot tou sa dimoun la ti bizin aksepte sa din Allah la. Pa zis tou bann mizilman, Lil Moris net ti bizin aksepte din Allah. Sa Lil Moris la net ti pou aksepte din Allah. Azordi kouma pe pas mesaz din Allah, se zot bann mizilman, se sa bann trafikan dan din Allah ki pe met lobstak dan Allah so din. E zordi get tou sa bann ki met lobstak dan Allah so din la, kouma pe gagn trape, enn par enn pe gagn trape. Tou seki met lobstak dan Allah so din, tou pe gagn trape, e tou pou gagn trape, e tou pou ena enn pinision douloure pe atann zot kot Allah, parski zot pe met lobstak dan Allah so din, zot pe met lobstak, zot pe anpes dimoun vinn ver Allah so din. Allah so din li bien fasil. Allah so din ena zis love, ena zis, kan Allah dir, "Inna dina indallahi lislam." Tre sertennman, opre Allah so ideolozi ena zis lape. Ou trouv ena lape ar sa bann moushrik fasik la, ou trouv zis ena dezord. Kot zot ouver zot labous, zot koze, zot met dimoun dan trou. Sa, sa bann trafikan dan din Allah la, mo pe bizin expoz zot. Mo pa asosie mwa avek zot, mo fer parey kouma profet Ibrahim, mo pena nanye afer avek bann la mwa. Mo pa fer trafik dan din Allah mwa, mo pa fer trafik dan din Allah. Prosenn kou mo pou pas enn mesaz avek 200000 Sunni ki ena dan Moris, dan Moris. Dernie mesaz, si zot konpran, zot konpran. Pou invit zot ver vre din Allah, millat Ibrahim. Mo montre zot rasionelman, pa bizin ou click zot mind. Tou dimoun kapav konpran. Bann rasionel, bann lozik, ki zot tou pou trouve, konpran. Kouma bann inn fos sa din la? Kouma shaitan finn fos sa din la bout an bout, ki azordi zot pe swiv enn din ki'nn falsifie, bout an bout, start to finish, ena zis trafik dan din. Tou seki ou pe trouve pe vinn koze, ki ou trouv zot? Kan zot koumanse, ou trouv zot amenn enn long serman an arab, ou trouv zot abiye an blan, avek enn long labarb. Ou ki ou pe dir? Righteous people. Mwa, mo pe dir ou bann trafikan dan din Allah. Tou, apar ki zot kapav vinn zistifie ki zot bann trafikan dan din Allah. Mo pe dir tou ou bann savan ki ou pe dir se bann trafikan dan din Allah. Ale zot, al avek bann la, al mars avek bann la, e sa bann la pou al dan dife lanfer. Swiv bann la al dan dife lanfer, zot ti sir? Si sa bann la, e sa bann liv ki bann liv idolat la pou dan dife lanfer, zot bizin dakor pou swiv zot liv? Si sa bann liv la dan jannat, o Allah, tou bann ki swiv sa bann liv la, Sahih al-Bukhari, tou bann ki swiv sa liv la, si sa liv la, enn liv vinn depi ou sa, e bann la pou al dan jannat, fer zot al dan jannat direkteman. Me si sa liv la vinn depi shaitan, si sa liv la vinn depi shaitan, me zot, malgre kantite avertisman zot pe gagne, malgre kantite prev kler pe met divan zot, pe montre zot, si zot kontigne fer kafara stakbara, swiv sa bann liv la, o Allah, fer zot akonpagn zot bann liv dan dife lanfer ansam. Ki zot akonpagn, zot bizin akonpagn zot liv, zot bien gagn kas avek sa liv la, zot bien fer domine, fer linzistis ar dimoun avek sa bann liv la. Zot bizin akonpagn sa bann liv la osi dan akhirat kot Allah. Zot diboute zot liv ansam avek zot bann liv. E si zot liv dan dife lanfer, zot osi zot pou dan dife lanfer. Get mo pe montre zot ki kantite blasfem pe fer kont Rasoulillah. Okontrer nou ki vre kont Rasoulillah, parski nou pa dakor enn mansonz zot kree kont Rasoulillah. E nou, nou aksepte Rasoulillah la, me sa ki inn kit pou nou, li sifi pou nou sa. Nou pa bizin kone ki li ti ris, li ti pov, ki kouler li ti ete, tousala li irrelevant. Komie madam li ti la, sa so lavi personel sa. Sa so lavi personel, inn amenn enn mesaz, inn kit nou an diform, e li fer so travay drwat li, en. Li pa'nn fer travay kouma Bukhari pe vinn montre ou la, epi ale, epi mars touni, sipa ki ete, tom touni la. Sa Bukhari ki pe vinn met sa blasfem la, e ou pe swiv sa. E ou pe dir, ena bann pe dir sa sunna, ena bann pe dir sa revelasion, tousa. Kifer? Parski bann la pe gagn gro kas, ou pe konpran, mo finn expoz zot tou sa bann la. Kifer zot tou per pou vinn fer fas a fas avek mwa? Zot al fer deba ant trafikan, ant trafikan fer deba, kifer avek mwa zot pa vinn fer fas a fas? Premie zafer, mo pou expoz dimoun komie kas zot gagne, zot pe fer eskro o non Allah, komie kas zot gagne, komie kas tou sa bann trafikan la gagne. Zot, sa namaz sou lezon la, zot de biznes zot met dibout la, biznes imam, biznes donn azan, biznes aranz masjid tou, aranz masjid partou. Ki ou pe trouve, nou ti kapav, zot tou, si zot ena bann travay zot ti pe fer, nou tir bann zenes la dan ladrog, nou tir bann zenes la dan bann fleo la, nou ti tir zot dan lignorans, tir zot dan bann lemal ki zot ete, dan lapovrete, fini net dan enn an. Biiznillah. Lapovrete, tou bann problem ki nou ena dan nou sosiete la, nou rezoud tou dan enn an. Mem problem ladrog rezoud dan enn an. Parski din Allah, li fasil. Din Allah, li zoli. Mo pa trouv pli zoli ki ena ki din Allah. Mo trap mo din Allah ferm pandan plizier lane. E kouma dan din Allah, pli gran commandment, physical commandment, se jahidu fi sabilillah. Bann la finn fos sa. Lite dan Allah so semin. E pli gran spiritual action, se zikrullah. Mo finn explik zot sa zikrullah. Vwala, zikr Allah akbar. Sa enn pli gran pratik spirituel, se fer zikrullah. Zikrullah, zot kapav fer li unlimited, partou kot zot ale. Unlimited. Zot pe fer, al poz zot kestion dan zot namaz, eski ena zikrullah? Eski zot mazinn Allah? Zot dir mwa, ena dimoun vinn dir mwa, e namaz la, kouma nou pe koumanse, nou pe mazinn lot kiksoz. Pe mazinn shaitan. Pe mazinn shaitan, kouma zot koumans zot namaz koumanse, pena zikrullah ditou ladan. Zot pe zis fer bann resitasion, bann peroke, ki zot pa pe konpran nanye ki zot pe fer. Sa bann namaz sou lezon ki mo pe dir, e kan zot fini zot namaz sou lezon, zot al avek Allah, zot dir Allah, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Bon, mo terminn par sesi. Lape lor zot, ki mo kapav dir zot, alor, servi zot lintelizans, retourn ver Allah wahda, retourn ver seki Allah finn fer desann, disregard tou bann liv shaitan, disregard tou sa bann idol ki zot pe met asosie la, se enn bann idol ki ena dan zot leker, zot bizin tir li, mo montre zot sa bann idol la ki ena dan sa bann idol la, zis desepsion, mansonz, blasfem. Donk, maintenant, sakenn asim zot responsabilite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.